Persê eno hensî, o çond ayî yo, o çond serr o? Şima jumî bîya, jumîya ju vacêrê. O 20 ayî yo aho, o se keno? Ti 20 ayî yo ahê, ti se kena? Şima 20 ayî yo ahê, 20 serr ahê, şima se kenê? Şima yerê 20 serre, şima se kenê? Ti yerê 20 serre, ti se kenê? Ti vî yerê 20 serre, ti se kenê? O 20 serre yero, o se keno? O 20 serrem yero, o se keno? O 10 serr yero, o se keno? O hawt serr yero, o se veno, o se keno? O 20 ayî yo yero, o se keno? A 20 ayî yo yero kena? A 10 serrem yero, 10 serrem yero, a 10 serre aho, a se kena? A 20 serre aho, a se kena? Hen hew şima zaf numunu jumî bîya vacêrê, jumîya vacêrê, şima weş sesenê, weş musenê, weş eşkenê. Şima numuneyî bîya musenê. Vengin vacêrê jumî bîya, vajayîş, şima weş vîr kenê, weş veng yeno goşê şima. Şima weş guşenê, goştunê. Û 10 yare gureno, 10 serro gureno, kareno, û 20 yare, 20 serro şuno gure yeno. Û pasça 20 ayî yo û şuno teqawut aheno. Û tepes 20 ayî yo, 20 serrî yo, yanî 20 serrî yo no daha raş o. Tepes 20 serr o û şuno teqawut aheno. 20 ayî ya mimî teqawut nêşinê. Raş nîyo yanî. Tepes, yanî pesna 20 serr o û şuno teqawut aheno. Û 20 serrî yo derdê mi anceno, derdê mi onceno. Û 20 serrî yo, 20 serrî yo mi ra vono, raşt viraze. Û pasça, yanî pesne 10 ayî yo, 10 serrî yo, tepes, yanî 10 serrî yo ra gurî tekeyeno. No vûno gurî verazda keno, verezdeno. O 20 ayîyayî wemeno, zeweceno. Wezewezeno. Wezeweno yanî. 20 ayîyayî no vûno 20 serrîyayî wezemeno. Yanî 20 ayî de wezemeno, zeweceno. 20 serre de, yanî 20 serr şima vînenê, mana eynîya mana het ra esta. Ayî û serre ju nîyo yanî, ferq esto. Yanî eynîya payîtîna, payîtîna het ra esta, tey esta. O hîrê nonî wadeno. O 20 ayî yo, o raştîya ma ra vano, vono. O toximî wezreno hêgar o. O huyî wezduwar virazeno, o huyî wazdeno, o ey nêwazdeno. O dene hêgayî ro visuneno, visuneno. Wadamna yeno, şima çond serre ya teqawut şunê? O çond serre ya teqawut şuno? O çond ayîyayî, ayî de wezewezeno, wezeweno, wezemeno. A çond ayî ya wezemena, yanî zewecena. Şima jumî bîya viperserê, vacerê, yanî çeyna xonî ra vacero, xon, yawun, keyna ra, çeyna ra vacero. Ti çond ayî wezemena, zewecena, a çond ayî ya zewecena? Şima jumîn ra viperserê. Yanî kamcî serre ya, kamcî ayî ya wazenê, zewecenê, wezemenê, şima ey wedemenê, jumîn ra viperserê, vacerê. Şima gere viperserê, meperserê şima nêmusenê. Zama çond ayî yo? Veyve çond ayî ya? Yanî zama çond serrî yo? Çond serr o? Veyve çond serr a? Veyve zama. Vistewre çond serre yo? Visturî çond serrî ya? Visturî. Hinumî, hinumî çond serr o? Hew şima jubîn ra vacêrê, vacêrê. Î şunê ju çeyna ey rê wezemenê. Zama, zama, zama çond ayî yo wezemeno? Zama wedemeno. Veyve key aheno? Çey aheno? Veyve çey o? Veyve key o? Veyvey zamay key o, veyvey veyve key o? Veyvi key yeno? Merdimî, merdimî huyî, yanî ma şî, no vuno, ma şî, no vuno ma şî, zanay, mertemî huyî xişnawne, xişnawnê, şonê kay kenê. O veyvayayî sing onceno, sing onceno, î tam zara kay kenê. Şima veyveya se kenê? Veyve, veyveya xişnawnenê. Xişnawnenê, no vuno kay kenê, govendi kay kenê, sing ancenê, yanî sawaş kenê. Yanî zaf govendî estê, merdimî no, merdimî govendîyayî kay kenê. Yanî singenê. Veyvî yena, a çêna çond ayî ya, kam, yanî kumi, kami veyve virazena? Yanî veyve, yanî verînayî hem zama huyî piseno, hem veyve huyî pisena. Ju ya jî, yanî ju şuna ve pisena, yanî ay weş virazena. Ju şuno, jê şuno, zamay virazeno, hadre keno. Ju veyve hadre kena. Veyve pisena, çimî, yanî vahanê veyve, veyveya, veyve weş, huyî sideynena, huyî pisena. Çond ayî yahu a wazemena zewecena, zewecena. Şima çond ayî ayê, şima wazenê wezemenê. Zama kum o, zama kam o? O senîn o, veyve kam a? Veyve kum a? A se şima vacerê. Ti çond ayayî wezemenê, wazenê wezemenê, wazenê zewecenê, yanî îsenê zewecenê. Ti çond ayîya wazena, wezemena, zewecena? Ayîyê to çond o? Ayîyê to çond aho? Ti wezemenê, ti zewecenê. Yanî serîyê to çond o? Serê to çond aho ti wezemenê, ti wazenê wezemenê, wazenê zewecenê, ti wazemena, ti zewecena. Ayîyê to çond ê? Ayîyê to çond ayê ti zewecenê? Ayîyê to çond ayê ti wazenê zewecenê? Ayîyê to çond ahenê ti teqawut ahenê? Ayîyê to çond ayê ti tekeyenê? Ti esmer, emser, çond ayo ahenê? Ez 10 ayo ahene. Ez 30 ayo ahene. No vuno ez 30 serre ahene. Ti esmer çond serre ahenê? Ez esmer 10 ayo ahene. Ez esmer 30 ayo ahene. Yanî 30 serre ahene. Yanî şima jubîn ra bipersêrê, vacerê jubîn ra. Jubînîya de vacerê, jubînîya vacerê. Ti esmer çond serî ya? Ti esmer çond ayo ya? Ez 10 ayo ya. Ez 30 ayo ya. Ti esmer çond ayo ahena? Çond ayo ya? Ez 10 ayo ya. Ez 10 ayo ya. Ez 30 ayo ya. O çond serî yo barî beno dewi, bereno dewi? O 10 serî yo barî beno dewi. Ti çond serî yo teqawut ê? Serî yo teqawut a. O çond serî yo reşver o? Key o teqawut şino? Şino. Şima jubînî ra viperserê, vivacerê. Ti çond ayo ya? Ti çond serî ya? O çond serî yo? A çond ayo ya? A çond serî ya? O çond ayo yo? O 10 ayo yo. A çond ayo ya? A 20 ayo yo. A 20 serî ya. A çond serî ya? A 20 serî ya. Î çond serî ya şonê verda? Î çond serî ya şonê wendene? Yanî pitî çond serî ya şonê wendene? A keyna key wazena wezemena, zewecena? O hon key wazeno wedemeno, zewec? Şima hew hen persu jubîn ra. Yanî persî, persayîş mana o, şima gere biperserê. Şima darserê viperserê, darserê vacerê. Yanî hen şima o musenê.